हम भी चले थे मोहब्बत की राह पर, पण खर्चो देखिन पाछा आया है। अरे पूर्वे के तो खर्चो है यार री मार। अगरो पाया वाला कर तो खाओ कई। तो अर्ज किया है मुर्शद। ओ अर्ज किया है मुर्शद। ना थके हैं पैर अभी, ना हमने हिम्मत हारी है। अभी गेहूं काट के निपटे हैं, अब सुकला भर के खांपे बारने की बारी है। टाइम टाइम की बात है मेरे भाई, कल तक काजू बादाम वाले अमीरों की गिनती में आते थे और आज निमुड़ा, निमुड़ा, निमुड़ा। निमुड़ा, निमुड़ा, निमुड़ा। अरे काचा, काचा, छोटा, छोटा, निमुड़ा, लाई दो। लाइट नी मेरे भाई, असली दुख का कारण तो ये मच्छर है। बटका भर रहा, बटका। जिंदगी में इतने बिजी रहो कि लोग होता भय ताकि गियो तो क्या हेरी मान है। सुन। सुना। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना?